Hello and welcome back to my channel Kabita Music World, KMW. বন্ধুরা, আজ আমি এসেছি আমাদের কাছাড় জেলা শিলচর চেংকুড়ি রোড, পূর্ব কচুদরম বিলপার সংলগ্ন এরিয়াতে ত্রাণ বিতরণী সভা। আজকের এই ত্রাণ বিতরণী করছে আমাদের ফেসবুক গ্রুপস বেয়াপার পাঙ্কাল থেকে। এই বেয়াপার পাঙ্কালে মহিলারা সদস্য হিসেবে মোট 1000, তার উপরেও। তাহলে আপনারা সঙ্গে থাকবেন, পাশে থাকবেন। বন্যা পীড়িত কবলদের মানুষদের সাহায্যার্থে এই গ্রুপস এগিয়ে আছে। গ্রুপস অ্যাডমিন হচ্ছে শ্রদ্ধেয়া অনুভা সিনহা, আর সাথে মৌসুমী সিনহা, আরও অন্যান্যরা। তাহলে বন্ধুরা, এবার আমি পরিচিতি করতে যাচ্ছি আমাদের দিদিভাই ভানুমতি সিনহা। দিদিভাই এসেছে আগরতলা থেকে। এবার দিদিভাই এই সম্পর্কে কিছুটা কথা তুলে ধরবেন আপনাদের সামনে। আমাদের ছোট্ট একটি সংস্থা, যেখানে শুধু আমরা নারীদের দ্বারাই এই সংস্থাটি আমরা, কি বলবো, সংস্থার যা কার্যক্রম, আমরা শুধু নারীরা, এখানে পুরুষ বলতে কেউ নেই। ওই আমরা শুধু আগরতলা থেকে এসেছি শিলচরে বিভিন্ন জায়গাতে ফ্লাড এফেক্টেড এরিয়াগুলিতে কিছু ডোনেশন দেওয়ার জন্য। আর আপনারা সবাই ভালো থাকুন, সবাই সাহায্য করুন, আমাদের সংস্থাকে উন্নত করতে সাহায্য করুন। আরতা কিতা মাতু, নমিলা। ঠিক আছে, ধন্যবাদ দিদিভাই, খুব ভালো লাগলো। হ্যাঁ। আপনাদের এই প্রচেষ্টাকে আমি শতকোটি শ্রদ্ধা জানাচ্ছি। তাহলে বন্ধুরা, এবার আমাদের গ্রুপ অ্যাডমিন শ্রদ্ধেয়া অনুভা সিনহা দিদিভাই, উনি কিছু কথা তুলে ধরবেন এই সম্পর্কে। আজকের বিতরণী সভা কিছু কথা তুলে ধরবেন। আমার ভালো মাতু না হিন্দি? বাংলালো মাত। মি বাংলা মোটা না হবা। আজাদ হিন্দিলো মাত। आज हम सब वुमेन एम्पावरमेंट हमारा जो ग्रुप है, एनजीओ, वो बेयापार पांकाल है, वो हमारे जो विष्णुप्रिया मणिपुरी लैंग्वेज में बेयापार पांकाल मतलब वुमेन एम्पावरमेंट। तो हम लोग, हमारा जो ग्रुप है, वो वर्ल्ड वाइड है। तो हमारा ये जो ग्रुप है, ये वर्ल्ड वाइड है। तो हम लोग आज सब यहाँ पे एकत्रित हुए हैं कि ये जो फ्लड जो हुआ था सिलचर में, तो हम लोग फ्लड जो आफ्टर इफेक्ट के लिए हम लोग सब लोग डोनेशन और रिलीफ देने के लिए आए हैं। और हम लोग चाहते हैं कि जो हर परिवार से जो लेडी है, वो आके ये रिलीफ दे, ताकि हम लोग जो हमारा जो ग्रुप का जो उद्देश्य है, हमारा जो एम एंड एम्बिशन है, उनके बारे में भी हम उनको कुछ ये अवेयर कर सकें और हमारा जो पर्सनल प्रॉब्लम है और जो हमारा जो समाज में जो चल रहा है, उनके बारे में भी थोड़ा सा हम लोग आज मीटिंग में थोड़ा मतलब उसकी विवेचना करेंगे। तो आज आशा करती हूँ सब लोग हमें सपोर्ट करेंगे और ये आज का प्रोग्राम अच्छा जाएगा। Thank you, thank you so much. Great work. Thank you. Like done. এ হচ্ছে আমাদের বাকি গ্রুপসের সদস্যরা। हाय। मेरा नाम कल्पना शर्मा। मैं दुर्लभ शर्मा हूँ, मेरा नाम कल्पना शर्मा है। Thank you. মি দীপিকা, আমি দীপিকা সিনহা। नेक्स्ट। हाय। हाँ, आपका नाम बोल। মানে কি নাম করবে ব্লগ? শর্মিলা সিনহা। কবিতা সিনহা। प्लीज, आपका नाम बोलिए। नाम परिचय। ইন্ট্রো। মমতা সিনহা। হাঁ। পল্লবী সিংহ। পল্লবী সিংহ। এখানে সব এসেছে, অনেকগুলো গ্রাম থেকে এসেছে, যারা বন্যা কবলিত পীড়িত মানুষ, এরা এখানে এসেছে। সবাইকে আজ ত্রাণ দেওয়া হবে। আচ্ছা, মনে মনে খুব খুশি লাগে এরকম পাশে থাকতে। এ হচ্ছে আমার দিদিভাই কল্পনা দি। আরও এসেছে গ্রুপস মেম্বার আমাদের, বেয়াপা পাঙ্কালের গ্রুপস মেম্বার। না, না, তুমি নিজে করলে এটা। এই হচ্ছে দিল্লির সিনহা। এই হচ্ছে নন্ত দুর্গা। এবার আসছে আমাদের গ্রুপ মেম্বার আলপনা সিনহা। উনি অনেক কিছু হাতের কাজ জানেন। হ্যাঁ, হচ্ছে শিবলি দিদিভাই, ইনি একজন ফিজিওথেরাপিস্ট। শিবলি নানি বলতে ফিজিওথেরাপি। আচ্ছা, হ্যাঁ, অফিস সিস্টার আছলাম আমি। আচ্ছা দিদিভাই, আপনার সম্পর্কে কিছু কথা বলেন। আমি তো আগে তো নার্সে আছলাম, এখন ফিজিওথেরাপি করি আমি। সেন্টার নিউ ভগতপুর, ধন্বন্তরী ফিজিওথেরাপি। হ্যাঁ হ্যাঁ, আমি জানি অনেকেই আরোগ্য হয়েছে আপনার ওখানে প্রতিষ্ঠানে গিয়ে। অনেকেই আরোগ্য হয়েছে। অজস্র ধন্যবাদ দিদিভাই। আজকে আমি আপনাকে পেয়ে খুব ধন্য হলাম। আমার ক্যামেরার সামনে আপনাকে বন্দি করে রাখলাম। ঠিক আছে। সাউথ থাকি পেশেন্ট আইসে, এখন হ্যান্ডিক্যাপ পেশেন্ট যত আছে, তো আমি ফ্রি ট্রিটমেন্ট করি যে তারা বহুত সুস্থ হয়ে গেছে। এখন আমারে আর কি কইতো, আর বহুত খুশি আর হ্যাঁ হ্যাঁ, জানি জানি। আপনার ঋণ শোধ করে পারতাম না, এরকম পর্যন্ত কইছে। হ্যাঁ হ্যাঁ, ঠিক আছে, ঠিক আছে, জানি দিদিভাই। অনেকেই সুস্থ হয়েছে আপনার প্রতিষ্ঠানে গিয়ে, আমি জানি। ঠিক আছে, আরও এগিয়ে যান দিদিভাই, আরও এগিয়ে যান। এই আশা, এই কামনা। আচ্ছা, ঠিক আছে। এই হচ্ছে কল্পনা সিনহা, উনিও ত্রিপুরা কৈলাসহর থেকে এসেছে। এই ত্রাণ বিতরণী সভায় উনিও যোগ দিয়েছেন। এই হচ্ছে আমাদের গ্রুপ মেম্বার লাভলি সিনহা না, আর এই হচ্ছে আমাদের আচ্ছা, ঠিক আছে, ধন্যবাদ। মাত, ইয়ান মাতে দে। মানে, আমি কবিতা সিনহা, আমি আমার গ্রুপের সাথে আজ জড়িত হয়ে খুব আনন্দ উপভোগ করছি। সমাজ যেগো চিন্তা না করের, ওগোরে সমাজর মুক্তি আপনি দেয়। মি হারবার বানাও। আয়া করে কাকারা, আয়া বাবা, কাকার নাম তো নেই আর। স্ট্রিক্টলি, আমার 27 বছর ভাষা আন্দোলনর এক্সপিরিয়েন্স আমার মাধ্যমে। সমাজ যেগো চিন্তা নেই, ও সমাজর উপর জানা সম্পত্তি গুণা। হ্যাঁ, ওরে আমি পরিবর্তন করার চেষ্টা করতাম। যাই হোক, চিন্তা করিয়া আমার যে সামনে করে সামনে রাখতে পারলো নিয়াম দুবারে হারবে আগে মাত্র সামনে জানারে আসা যে সরিও কই সামনে জানা মোর কাছে হোটেল কোটা তাহলে মানু সদস্য হবে, তুমি নিশ্চয়ই যে ভালো কইলে মাথা দিতে রাখো না। এটা সহজে আসে না, না ধরো বানানো যে বিলিগাও সাথে না এটা রোদে রোদে গিয়া হ্যাঁ, বিচার বাসো আবার সভানেত্রী না ওইটা ঠিক। উপ সভানেত্রীগো। সমাজ চিত্র রূপে বাঙালি রূপে মিল করা হয়েছিল। এগোতে আমার মন্ত্রী বিমলর বহ। এই ওই দায়ভাতা এডিসি, আগো সমাজর সিভিল অফিসার ত্রিপুরার মতন জায়গা। ও ওই সমাজর কামেলা মিহান। বাকি দায় আমি তো বিয়ে করানি। এতে মুনিয়া তুই করে, করে তো তুই সিটালিয়া তুই দেখা পারবি না। কেন পেজে কি আয় আমি পারলে পাবে, আমি এখন চেঞ্জ করে পারলে সমাজহান মোটামুটি। তো যাই হোক, মি নিয়ামপারা গর্বিত যে বেয়াপা পাঙ্কালহান বাস্তবে অইলগা। এহান আমার আন্দোলন আমি চাচ্ছিলাম না, ম্যাক্সিমাম বেয়াপাই করেছি, আজও বেয়াপার মাঝে সুদেষ্ণাই আত্মবলিদান দিলা সমাজহানর কা, মুনি বলিদান দেওয়া হতা না। সুদেষ্ণার প্রাণ না গেলেগা, এ জাতি আর জীবনও এস্টাবলিশ না অইছে, জাতিগত পরিচয়। গতিকে ও সুদেষ্ণাও বেয়াপা। ও কনসেপ্ট ওহান বেয়াপার পাঙ্কাল তানু আনেছি, তানু ইলাবোরেট করিয়া মাততাই। এবং পারলে তোমার লগে আলোচনা করতে 2 মিনিট আহান, যাতে কোনো নম্বরের সদস্য নেই, না না, কিতা করানি, না করানি, এহান নিয়ামপারা। আমার রকতর মাঝে নাচা আছে, আমার রকতর মাঝে আলে ধরে পারিয়া। মি মোর ছাত্র বয়সটা লগে মি গাই কম্পিউটার পাকলুগা কেন অবস্থা? আমার যুগ আনতে মাটি কম্পিউটার খালি বানিয়ে আনা নিয়াম নিয়ে আছে। এবাকা মোরতা 50 ইয়ার্স, 47 অসে মোরতা, ও সময় মাঝে মাটি কোন নিয়ে আছে। মি কে আমি লুগা কেন আর তোতা? হাব্বিরাং গুণ আছে, এহার মাঝে নালই করিয়া বেয়াপা বুলিয়া। বহক লোকের তো আমি খুদ না বিচারে। বহক লোকের তো হরিও করেতে, হরিও তো নিন্দা আনতে। হরিওক করবে কি বুড়া মিও অইতৌগাগো। মিও চিরজীবন তাজা এ না থাইতৌ। কিন্তু মোর মাঝে বুড়াই লোয়া না করে। হরিওগো স্টাইল করে আটানি লাগতই। হরিওগো স্টাইল করে আটানি লাগতই। বিয়া করেসেগো স্টাইল করে আটানি লাগতই। বিধবাগো, হাব্বিরতা পৃথিবী এহার মা জরম অসি নাই, হাব্বিরতা অধিকার আছে হারৌ অয়া থানার কা বুলিয়া। বেয়াপা যদি হারৌ অয়া থাইলে আস্তা গরগর মাঝে হারৌ অইতই। কানে কানে যদি বাতরা জিগা বাতটা কোনোদিনও হবা না অইতই। আজি যে আহেসো নাই, হাব্বিগিরে আমি ধন্যবাদ জানারি। গরে যে তার সে বুঝনো তাই। যে গাজি গাবলে ঠিক করে স্যার তুমি আহেসো তা নাই। আমি যদি আজি আমার গরে বুঝনো অতা যদি কোনো মিটিং আনো, আমি আর কি দাঁড়াইতা? নওয়ার কি দাঁড়াই? ঠিক সাদে আমার বিয়ার অতা যদি মিটিং আনো, বড় মানু হাতে চাকরি করে। আমরা হতে আমি ইজ্জত নাই, বানা নাই, ওতালে আমি আর উন্নতি করতা নাই, আর কম আমি নাম করে পারতা নাই। সুতরাং আমার মানু মাঝে না গই, দেশে বিদেশে বেজাতি আজি মাততাই, আজিকার আমার তাই মেয়েদের আইতা নাই না, বেজাতি হাবিয়ার ইয়ে করতে, চিন্তাইগো। মাততাই তানু কতি হবা করে করেদিলাতা। মিও আগরতলাত্ত আইলু, এরে দিদি এগো কইতে। ওরে দিদি এগো আগরতলাত্ত আহেসেগো। তেইও ফ্যামিলি কি না বেলিয়া আহেছি। মিও মোর হে করে বেলিয়া আহেছি। তানু গরতা, হা তি যাগা। মোরে রেসপেক্ট আন দিলা তা, তি যাগা, 3 দিনর কা যাগা, মি গরগো সামালতৌ। ঠিক আছে দে, হাব্বি সময় যদি আগরে আগই যদি বানা পেয়া রেসপেক্টে চললে, পরিবারহানও উন্নতি অইতই, সমাজহানও উন্নতি অইতই। আতা নিয়াম য়ারি গল করে বিহুদিতা উদিতা গাড়িগো ইয়ে বাবা লাগা পয়সা নিবিতাই। হাব্বির নাঙ ডাহানি অইতই এবাকা, বাটু কেন আগর পিছে আগো, মক্ষী আয়া আয়া, আমি সর্দার সহ হাব্বিগিরে নেনার কা বুলিয়া আমি হেইচা জানিয়ার, ওরে সবিতা কইয়ে, সবিতা, তি আকরিব, হ্যাঁ, তোরা টোকেনগো দিতাইগা, বেগনি তাইগা, আগর পিছে আগো নিয়া নিয়া, ইয়ে করে। আর যদি কোনো ভুল ত্রুটি থাকে, হাব্বিগিয়ে ক্ষমা করে দিও। এরা দিলে করিনি। আমি মাইন্ড লোলে, আর আমি হাতিয়ার বাজে এবং মনে করতা জানার দরকার, সেই বাজে আনো হাতিয়ার বাজে। এরে মূল্যবান দিনে তার মাঝে যদি আমি, এরে কিনে আনবো যদি আমি কামেলা পারিয়া, কেন ধৈর্য ধরে পারিয়া, তাইলে কিন্তু আস্তা, কারণ আমি তো নাতে বললাম আনতে, তার শক্তি কুংগই আমি ধরে নেব। তুমি আস্তা রাতি আমি রাসহান চেয়ে এক আদিয়া, গলা করে যা, আপনি বসিয়া, ও হাব্বি ঠিক আছে। মানে জগতর গান হবে, উপরে প্রভুর উপরে। কিন্তু এর ভিতরে কিন্তু বইয়া মিলানি লাগবে। ম্যানেজমেন্ট এহার মাঝে নেই তা। এটা আজি বইলাই হাত। এর ইতিহাসহান আমার, তা মনে করিও, এহান ইতিহাসহান যে আমার বেয়াপার পাঙ্কাল এহান কিয়া আমি করতে চাই। আমি বিশেষ করে আমি পুরুষা হলে উনি ব্যক্তিগতভাবে নিয়ম চাবি কিয়া। মানে করে না করিও। কিয়া আছে এর কারণ আমার মাফি। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এবাকা যে নিঙল কইগো ডাইভার্সন করাইলা। তুমি লাস্ট না পারাই হেই সিংহ দিনে তুমি নিঙল ওর হেই সিংহ আইগা। তার বুঝে তো বড় ডাংলা জানি চালাইছে। হেই সিংহে যাই মানু তাই এটা করা কেন আইলা এটা। তার মানে ওদের মিষ্টি কি কালে বা আগার মানু হেই সিংহে মিষ্টি কি কানা তাহলে তাকে এই কথা। যদিও ওরে ডাইভার্সন কোনো হান্না দিয়ে অত্যাচার করতারা খবর আছে। সমাজ প্রতি সচেতন অইলা তা আগার মানু। আজিও তো আপনি অর্গান ড্যামেজ হয়ে গেছে। এ নিঙল, অসহায় নিঙল এতা বেগুনি রাংতো জঞ্জাল নেইতারা, এ গরগর তো জঞ্জাল গেইল। নারে আও দেবা দুঃখ, ওপে এন্টায়ার সোসাইটি ডেস্ট্রয় দিলাম, শিওর না। ওয়ালো আমি কি আমার কি বেমার কি? আমি অনেক শক্তিশালী কি আমার দিতা। কারণ তুমি আপনিও সাথে আনি সুযোগ না পাছ। 6 বছর মুম্বাইত আছু, কলকাতা 6 বছর, গুজরাট 6 বছর। আমি দেশে উন্নত জাতির গুজরাটের অবস্থা আছে। কারণ জীবনটা দেখলে খুব দুঃখ লাগে। প্রস্টিটিউট ব্রথেলে লাইফটা বেটার কিয়া, কারণ দেহে প্রতি তুমি কিহান আবিয়া, ফলো করে এটা মানু, শেরওয়ানি বিয়া, বিয়া করে এটা। যে ভীষণ রাধার বলু বিয়া, তুমি না ধরা, আমার রাধার নির্মুনা বিয়া, বিয়া মাল দিতারা তা, তুই যুগল মিলনে না আনতা, না আও, দিতারা। তুমি ফলো করলাই তাই মানুষটা যে এই 40 লাখ দেশ ভিতরা ওতার প্রিন্সিপাল ফলো করলাই। কদি ভুল বুঝে লাগা তা সমাজে আনা। মেহেন্দি রসম করলাই। হাপ্পি মানুষ অতিরিক্ত অভিশাপ জিনিস ওটা করে ওয়েলকাম করলাই। ওটা তুমি এনজয় করো আমার শোনা করতে। ওটা অভিশাপ। সলিড পয়েন্ট। কারণ রাম প্রভু সীতার কাজে সারা দুঃখ সে আমার সামনে বুড়া কাল পেয়া তেরেরা ভাই প্রমাণ করে গেল, আমাদের বুলাজি দেয়া বলল করে গেল। বুড়া কাল পেয়া। সাথে প্রেম তো করে গেছে। ওমেন এম্পাওয়ারমেন্ট মাঝে কতিহান ডোমেস্টিক ভায়োলেন্স কতিহান আছে। তুমি একদিন কইতারাই দিন ওয়ান আর নিগলা অপারেশন নাই তুই, নিগলা আর হেল্প নাই। না করবো। এরে খালি আমি চেয়ার না। বাকি রূপা তো একদম ছাপালো চিন্তা করে না লাগে। রূপা সমাজে আমার বহুত কোটিপতি আছে, কিন্তু কুমেই দিতাই না। যেবে দিতারা লাউপে 60 পার্সেন্ট মানু দিয়ে করলাম, দেখা আমাদের কি যাবে। যার কারণে রূপা উতার লাইফ যেটা করবে, বলো রূপা ডলা আছে, তোমাদের কোনো অভাব নেই। তোমাদের বেয়াপা পাঙকালে আনা। নিয়োগ সব সমানে ছিল লোক আছি, মেম্বারও রিকোয়েস্ট করে দিতা। খালি করে হিলতে প্রত্যেক জায়গা সিরিজ সিরিজ এডুকেটেড অ্যাক্টিভ মেম্বারও তারা দিতা। যেসাদে আজি মাত্রেকা পুলো পারেছি, ওসাদে পুলোয়া আগামী দিনে তোমার জায়গায় জায়গায় করিমগঞ্জ ডিসি, শিলচর ডিসি, গুয়াহাটি ডিসি, কি আমার প্রধান অনুদান নাম তুলিয়া, তোমার কলমও তাতে পাওয়া জানা করতে। অন রেকর্ডসে লেটারহান জানা করতো। ওপিতে গেলা হান, ওপিতে রেজিস্টার্ড অনাহান ইম্পর্টেন্ট থানা। Registered organization of one is nothing but to accountable to the accounts to the government. ওমানো কা রেজিস্টার লাগে। আগে দেখা। তাই, কেউ একবার নেই গেল। ওই কথা আছে, সব করতে, আমরা তো রেকর্ড জানো। আগে না আমাদের ইয়ে করে, তোমার মনে হয় কিসাদে তোমার? হ্যাঁ? তোমার ফটো সেশন আমি কিসাদে দিতে, যে তুমি খাইলে যাও। ছবি তুলে তা, এখানে আনতে। হ্যাঁ? পিলার আর তার নেক্সট কথা না। তুই দেখ, ইনভাইটেশন তো খুলি হয়ে যাচ্ছে, অঙ্কে উনিশ টো আনলিক করি। মাঝে বাইরে। তারপর খানি করে বাচ্চা। Thanks, Mohammed. নেক্সট, আই। হাবিরে আবার রিকোয়েস্ট করুরি, চ্যানেল এগো নমিতা ভকতপুর। লাইক, কমেন্ট বারো সাবস্ক্রাইব করি। তোরা ভকতপুর, তারা তো বললো না। আমার বেয়াপা হাবি রাশি ডলা ডলা আছে। বেয়াপা কি হাবি রাশি ডলা ডলা আছে, বাহা। আমার বেয়াপা হাবি রাশি ডলা ডলা আছে। ওরকম আছে। সমাজর ইয়াম্পারা, মঙ্গলবার দিন আনা হইলে আন। আমি আর বাংলা করেছি আর ভাই, হ্যাঁ? রাহুল না, ইউ ক্যান কিসাদে না, ওই খানি করবা। কালিঞ্জর যাবে ডেলে হতি। এবাকা যিতারা হাবি কালি। কি আর টোনা নিয়ে উঠতা? নেক্সট, কালিঞ্জর। দিদি আয়। কালিঞ্জর। Very, very needy. ফেসবুক লাইভ কন্টিনিউ না করি, নিশ্চয়ই করে আবার পেলাম। আজি বেয়াপার পাঙকালে আর জবরদস্ত এটা গান আর এই, নিমারে দে, নিমারে দে। যারা লো, আউটে গা। আমার বাবুনি গো। আমরা ভীষণ মাতানো হয় না, অন্য আর একটা যে আমি ডাঙর ডাঙর একজন বলবি। ডাক্তার হয়ে যাবো দোকানিয়া। হ্যাঁ, দাঁড়া, পারে না। এবার তো ক্যামেরা নেই আর যদি বা। এবার ত্রাণ বিতরণী চলছে। অনেকগুলো মহিলা এখানে এসে হাজির হয়েছে। প্রায় চার-পাঁচটি গ্রাম থেকে মহিলারা এখানে উপস্থিত আছেন। এ হচ্ছে আমাদের রাধাকৃষ্ণের আশ্রম, তাতে রয়েছে ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুর, যাকে সিদ্ধ পুরুষ বলে জানা যায়। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজের সিদ্ধ পুরুষ। উনি সাক্ষাৎ ভগবান লাভ করেছেন। আজকের ত্রাণ বিতরণী সভা এখানে সমাপ্ত করছি বন্ধুরা।